Aini, a thana lam ting se ma chang chang chu. Anmani a ko ni kam se nan ho si, kalen thuia. Upa yo, naipang yo ti malung man dan nai lo, mi ki bing responsible. Tum khat ni lo na chang chang chu. Aini bi ro ka hung si ni ti tong kan he chung sanga tam tak di na nei pe yo me na sung ni pe na ke ma ma lo pe chang suna ti tai he ki be lo. Ko te ni. Ni sunga malar takna na thara pe min chang so. Kalen thuia, aini apa na hi namarit sa na pa, alung ko man ko namarit sa na pa. Lo si, lo ni lo ma to mi khat hi ni mipui henga very, very important information khat ta ni lo chu, 29 December ning, aini hai bung ke ko pa, ni tukna assembly ni na yak zang zang ke, yuwa assembly ni nga man thana ka chu. Tuning inti kani hin kasin kalen nu le pa, ni khenga, tu te ni sa sak ke ko lo. Thengsenga kumthar rang na nairi, ini matan dan nai ke, ka chang yara. Kaya Kom nu le pa, so kuyu nai nihengin, kawa ini assembly tong ni yusi ti hi taksanna le thuya nan nenga thara hi man thana nihengin ke, kalen thuya. Min dukan ni business ani hung taka, business jang ma mani hi sipa khan sang ke, ka sang yara. Ni khu be ko ba dukan ni kau mai. Mani nung, tuning inti kani theng ning hin nena kathama. Isa Khrista pa yu pek mai ni, ka sang yara, yu hi aini ko tuwa, aini cooperation ping mana tuning kani ni thengsenga. Okay, langsung aini manung thengsenga yu hi aini mangsike. Ajarchu, aini March 21st a ni bek ro, kum 50 tuna Golden Jubilee. Pathen Mahaprabhu, Pathen ta sanna kum. Yuwa Golden Jubilee hi aini ni hung mangsike. Hau sangya, yuwa Golden Jubilee hi pai ka tu ka, aini Pathen Mahaprabhu ni lo wa ni mang tar ni sang siga. Tuning kani hi, katani ka kasin kali aini observe tori di we ya ni nga ni he hi ke, tuning nung ni kasin dat nung in au, tuning nung awe na mi ne nga yuwa tong man thei nai nai ke, ka sang yara. Yuwa responsible, yuwa laita hi nibing nibing ni lo me sena, yu hi taksan le ngor taka, baluk inak taka, aini yu hi ni to se, ni to ngar se, Pathen Mahaprabhu ni lo ngar se, ini taksanna ingor na, thuya nan nenga ni nai nai ke. Ta kong to chu ni tun ban ni siu ni sena. Namarit sa na hi, kinan ki kapua pa alung ning, apa ni lo be chu ta kom se. Lemo ni lo sila, tuna kai seksi chu Manipuri sang siyo. Hiba hi ani KRBCA Mission Choir anmani tari sayo ke. Miyoiba eikhoigi punsise, hiba compose tu Raymond Stewart, anmani compose toubige. Ephesian aru 4, atam 24, atam 26. Atam pek chu, Krista a ringkutar. 24. Pathen kaporep a ansam ana, akadik le andik ringkul, akadik a abing a anlar, nunchen thar ka dandan bon sike. 25. Malai saitu hermang zoru, nangni khan ekan ne akadik nan deri narsike. Ajarchu, aini nikenga Krista taksa bang ke neke. 26. Nan nung dat ichu, nan nung dat khan se nating trimak jar so. Khana nung dat puma kani mata muku. Ba ek. Hi ta hi, ni khu be khu be ni hong chanta jara, chu hung pe na ni hong ku Jisu Krista man pabe. Tuning ke ni pa ke ni. 2020 ke le ke chu, kei hong kadai kan ke na. Kan hong chanta jara, chu hung pe na ko, ni hong ku Jisu Krista man pabe. Tuni ka kei teng kong tau, kei basic kong ni chu, 2 Corinthians 5:17 a. Hiwa ini hiwa ki kong yo ke. Tua chang ino Krista le inchun yo mi ka, athar ka chang yo. Tua chang ino Krista le inchun mi nu mi pa ka, athar ka chang yo. Kati la chu, hiwa hin Paul in a ti chu, tua chang ino Krista le inchun mak mi ka chu, a manu le ka chang ti le, athar ka le inchun taka Krista le inchun yo mi ai ka chu, athar yo ai ti sa ti. Haimo ti na athar ti na chu. Amani si ka chu man ti ka ka, amani chan ti e. Khawian Romans aru 6, alam, eini Romans aru 6, alam 4 ai ko, soma khanai, i tai ma thak ko chani. Paul le ni, eini chu Krista le, tui ni luk ni, Krista le ni luk su. Luk na ti na tu ai mo, ama le a ka thi suk ni. Khana ama le a thi suk yo man ke. A thi suk khan, akina a maru hringkhu kha ni han pat yo, athar hringkhu kha. Hringkhu khan ama suk yo man ke. Khawa chang ya la, Paul in 2 Corinthians aru 5, alam 17 akhan. Tu achang ino Krista le inchun mi kha chu, athar yo e. Khana gel Ephesians 4, verses 22 to 24 khan Paul in a ti ke. Nangni hringkhu, omchan maru kha dahan saga, omchan athar kha nangni pam yo. Omchan maru kha dahan saga ru, athar kha pam ru. Hai jang la mo, Paul in athar kha pam ru a tin pe ne, ajar ko ne. Khawa tina kha chu athar kha nau cha ko cha ni chu. John aru 15 a tina kha pu akhan, eini Krista le ni inchun yo chan ni chu. Khana ni dai si ke. Ni inchun no yo chan ni chu ama kha mai a tu ka na, a lo si ka. Mai a lo si ke. Khana ka dai ma ko ne. Khawa jang la Krista inchun si mi hi, khawa khok pe ke ti hi, tuning Paul in a repeat ka sa ke. Khawa jang la ka so pe lo nai le, tuning singkar ni man da si chu. Nang amaru che mo, athar che mo? Amaru hringkhu a mo nang a la tu a mo si, a la mo man, khana athar hringkhu a mo nang a la tu che? Kala da ka man da, eini hringkhu ni be ni su. Ka man da pha ba, eini hringkhu i ka, kai ka kom ka, ka tap ta ka tai ko. Ka man dan pha khan hringkhu hai ni ko mo. Mi an pha khan. Eini hringkhu athar hi, kham lai ka khok sa. A lai ni khu ni pa ai ka lai, to ka pu akhan. Ni khu ni pa mo ka. Khawa chang ya, ni Ropu Jisu Krista in Matthew aru 4, alam somkhat le, nan malung theng ko ni. Ama ministry o pha khan nan malung theng ko ni. John the Baptist's baptism Mark aru 1, alam 4 akhan. Nan malung theng ko ni. Peter ni ro Acts aru 2, alam 38 akhan, Pathen sa wani pa nan malung theng ko ni. Repent, for the kingdom of God is at hand. Nan malung theng ko, Pathen le ram kan nai ko. Khana theng ko i wa chan no chu, aya chu, aya no ti chan no chu, mi hring hi, eini hringkhu maru. Omchan na kha ni om yo wa chan no chu, ni Ropu Jisu Krista in ama ra ke. Eini hi ma wan re ma be. Eini si ka cha cha. Ning na ni, khaya Paul in Romans aru 6, alam 23 a khan ni, setna man kha thina ni le, Pathen kutchoina chu hringna ki. Khawa setna kara kha hring ko. Tuni Paul in a ti chu, ai ko ti chang chu, hringkhu maru. Hringkhu maru, omchan maru, omchan ka chama. Khawa mai, khawa ka da ka chu, khawa ni Pathen ni chu, ni Ropu Jisu Krista in eini hi second chance, vei hni a pe, vei thum a pe, vei mali a pe. Eini ni hong yo chan yo chan, amani ni hong yo chan yo chan, ni setna hi ni phong se yo chan chu, Pathen in eini kha a rangai madam si. 2 Corinthians aru 5, alam 14 akhan. Paul in a ti ke, eini hi chu Krista le a ka thi suk yo man ke. Krista le a ka thi suk yo man ke. Haiya mo a ka thi suk yo? Ni setna khan, ni Ropu Jisu Krista le a ka thi suk yo man ke. Khana ama le thi lo man suk yo man ke. Ka suk yo man ke. Khawa chang ya, tuning chu ni Ropu Jisu Krista a hringna khan, eini nung a ka hring yo man ke. Ama lulna khan, eini khan a ka lul yo man ke. Colossians aru 3, alam 1 a inphut 2 a tung khan, ni om yo chan ni chu. Ama lulna khan, eini khan a ka lul yo man ke. Ama inpakna khan, eini khan inpak yo man ke. Ajar chu, eini hi Pathen sa a ka chang yo man ke. Khawa chang yo chan ni chu, a so pui na kuna he, tuni eini athar ti ni. Hei kho mo ni ma lar si. Kei hringkhu athar ka man yo, kei Pathen sa yo ni kei ti yo chan ni chu, hei kho mo eini ni mu si? Sap trong a ti yo, how the newness is manifested in a believer's life. Hringkhu thar ti hi, Pathen sanu sapa hringkhua hei kho ni lar si. A trong, ama omchan na, a trong ni a, a si a han. Hel ki inlar si. Colossians aru 3, alam 12, 13 akhan ni dai wa chan in chu, Sap trong a ti, newness of life, no. Mi a lungsim si yo, mi a rangai madam si yo, mi a man lu si yo hai, rong tun ka thar ko mang yo ni, tun ka ni a to si yo, newness of life. Athar, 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 athar. Khawa mi nu mi pa, hring khu a in lar si. Takha nang ni tuni, a ka chama tuni tu yo chan ni chu. Hei ko na ma. Nang om chan ma ru ka na ma la ki me. Ju na i na ka na i chama chan ni om chan ma ru ka na ko thak che. Ju wa na i na ka na i nai chama chan ni chu, nang om chan ma ru ka na ko thak che. Dar ka sa ka na sa chama chan ni chu, nang om chan ma ru ka na ko thak che. Mi neng trong, mi neng ka na hun yo chan ni chu, om chan ma ru ka na ko thak che. Mi ka na ma ri na ri ma sa ka ko chan chu, om chan ma ru ka na ko che. Om chan athar, nang om mak chan ki de. Kre nang ki, ai ni hi, ai kho. Ai ni kho thar ki, ai kho mo ni ma. Ai ka ni ma ko chan ni, nang na ni ma ko chan ni. Nang om chan na chu, in lar na, ka su ni. Taka Paul in tuni ka ni ni ka ni chu, tu a chan ni. Ni ropu Jisu Krista tu chan yo, mi nu mi pa ku su. Ama athar ka chan yo, ni khu thar ama yo ki, ti. Kaba chan ya, e ni ni mara su tu, ni Pathen ni chu, Isaiah. Tuning um a ve nok a Kom program ka an mi rakip hnenga a ve nok a Sartu zone Kom ka in ka zana le intri a salam ka hei pek nok chui. Tuning ni hmu phung mak, ni thir phak mak, ni mandan phung mak, khu ka hoi tak, ai ni Kom tlang a, khu ka hoi pen, tia ni man hrat sik in khat a, tuning ai ni Kom program a ni man lar hnum kha chu. Tuna khan ai ni Maibung likli introduction ni ei to le intri a. Tuna chu ni hma hin ko om yo, ai ni ni khu sik a khulak pa ke e, ka pu ke e. An mani hin khu an ta ro na, tuning ka tung hin kum 50 hi an tong tri a ong ko om mai ke e. An chunga inpakna Kom program in kan hei man lar, kan hei phung sut. Hi le intri a tuning ka pu hnenga trong Kom program in ni dar hnum chui in khat kha chu. Tuna hin ni khu hi kum 50 hi hing hin ko om yo ti hi, Golden Jubilee ni hmu yo ti hi um trong hi ko om yo, ni hlung um ni hmu yo. Khaviara hina ai ni Kom program a ni man lar hnum pien chu. Tuna hin in lak haya mo ka tuk yo me. Khana, emo member hi haya ka pu yo me mo. Khana nikho sung hi haikhong khon maw, haikhong kava maw an vai mea ka hring me. Tichu thing le hlei a maw, an hlei tho a maw ka hring me, or thing hei maw, hlung maw, tui maw, ti hei hi. A jing nikho sik a, a jingte, hing kavai hi, Kom tlanga, mipui ta thei sik a, na hri pek sik unga, Kom program in ngekna kan hei nei che. Pa ka om. Keini kho hi, kum 50, kum 60 hong ka tuk yo ong ke. Christian kan sang na hi su, kum 50 yo ke. Golden Jubilee kan tapak yo ke, Christian kan sang na hi. Kana in hi tukna keini ni ka in lak hi, som thum le ranga ka ruk ka pong ka tai yo. In bing ka tai sik le ni hei ti on su. Kana kena hi kan vai na hi in hlei tho. Phai hlei tho, ka nok su sing hlei hei. A le lek tho a kana ka hring ung ke. Kana tui su ka hoi, sing khat ai ya ra kan. Tui tung kum num tui ka kang ta ka, keini kho su tung kum hi tui kang ma. Tui sik a su ka hui u. A sang ia ra in pa kam, nang nim hi seng, Kom sik a. Ang gu tung pe, hi va hi na nan tong phak pe, in pa ong ti hi, nan sung a kai phong e. In pa ko om, tuna khan aini kolak pa khan, in pakna trong hei kha, khang han ani hri pek yo, kho hi, hing hin a in sam ke, kum 50 hi Christian kho ong ka sang yo ke e, ti ai hi, aini Kom tlang in ni ma hrat sik a, ave nok a Kom program in kan hei hri nok. Tuna ave nok a trong ka ta dar hnum in khat nok kha chu. Tuna hin, nikho hi in lak hi 30 ka khe dat a hin ko om yo me ti trong him ni thei yo. Hi va hin, a kina khan a hman kai pe na chu ka dar ri chai ka suk ke a chang in um. Tuna hin a pu nang hi numhai na nei yo maw, sa hai a maw na nei yo, a tro insung mi hai khong na maw ko om me ti him a jingte, aini Kom tlang a, aini, kula ang khat chang na hin, aini Kom tlang a, Kom mipui a him man thei hei ri ti nang khat ave nok a kai dar nok cha ke. Oh, in pa ka me. Kai hi numhai ka nei yo. Ka sa ka ruk hei ke. Oh. Puse in hi numhai manli hei. Insung kai am lo la tun la dam sing a la kam hi ung. Numhai puise chu la nei ma hai no? Puise numhai la ka nei la ma hai. Oh. In pa ko om tuna khan, ka pu khan, sa hi ka ruk ke no. Ka ruk a nei ke e. Ama hi big family, happy family na ti kha ke e. In pa ko om. Ave nok a hina kan tai dar hnum nok cha chu. Nikho hi thing le hlai vang hin an vai mea, tuning hin nikho hing hin ni man khang ke ti hi ni hmu phat a, nikho ka khang hi ni hmu phat a, aini Kom tlang a mi hei in tham in chukna khat ka chang se ti him ka hri hnum a ke e. Hing hin kho ka hui hi kai first time ke e, tuning a kho ni ma lar sik hi khaw ia ra, lai man dan phak mak me a chang in um. Tuning hin ni ong nam phat a hin, hin tuk hrap hin kho lai ka hui ti hi, kan hmu, ni hmu sik hi, in rang tak a, a ve a hin ka man hmun hung khok yo chui ti pa him a ve no kai phung no ke e. Nikho hi society hi hai a authority e ko om me a, or deacon ting, kana women society ting hing hina an ron, lain ron sik me him tak san Kom khang ka va ka pui kham a jingte, hing hin in ron ung, in ron chungchang a no, hing hin in ron ung ti him, ave nok a, na hri pek nok seng a, ka hei dar nok se. Pa ka me. Kho ong khan ia mi su kho Sawang authority ti hi su a kam sik. Taksa ka ta ke a. Kana sap sana kho in ron dana sap sana la kam hi ong. Khan o su Christian line ting hi num. Bekrup line ting num tun tun tak hi num. Bekrup mapung kho a len ma sa num. Mapung ka phang khat jong tia ka in lo. A ia su Golden Jubilee kani phak io sang seng ia ra khan. Kum 50 ang tuk io phak ra khan. Tuna hai te in khat va lo a. Lungset tak a, a thanai tak a in ron hi ung. Ti hi kai hri hnum e. Aini kho hi, singna la themna ting um lain sang sik um tak san kom. Tuna hin, sala na hi, tun lai chu singna la themna, khan nok chu sports line ting, khan a, emo lekha ka tamtak ka tai, khan a officer ka tamtak um lai kom sik me taksan um ka om. Hing hin ka om ung sipai ting hai ti hai him a jingte, aini Kom tlang hin a jingte, na hri pek nok sing a thar a kan hai dar nok che. Pa ka me. Service su am lai ma hi ung tun hin, mana khu ka lai sin a sang yar khan mi hi kan lai tom hi a sang yar khan. Tun hin officer hai su lam dek ma hi ung. Khan a lekha ting ni tin su MA ka sai. Khan nok su BA graduate ka sai. 12 ka sai. Class 10 ka tamtak su kam hi ung. Service su la am rai ma ung. Khan a sipai hi, sipai in ni, in thum. Sipai in thum kam ung. Pension sipai in khat kam hi. Khan a oja in khat ka am. Private a su a leh ka am, am a chang en um no. A lak su am dek mak hi. Kana tunta in su service le, kanu sipai sungsang hin su, service sungsang hin su, am rai mak hi u. Ti hi ka hin me. Inpah ko om. Tuna khan aini, ni khu sawang pu khan hing hin report ai hi ai pek. Ni khu hi hi wa ka khia a, lai ka lur si, lai ka tha si, a sung ting aini ni hmong phak mak, ni man that phak mak a ke e ti hi um ka hrin hum no a ke e. An khu hi ka hong mai a, in tham in chukna si ka tam tak ko om. Aini natural source ka tam tak ko om ti hi um ka hei dan hum no. Hi lai in thui a aini tuntuna, aini Kom tlang a actor in khat a ko om. Paulen hai khu ke ti hi um ka hrin man chen no a ke e. Hi lai in thui a, tuning a, aini kulak pan henga, aini sawang pun henga, trong darna kha, kha seng khan ni hai dar chang sana, a kin le hi wa ka khesat a ka hui, ka hui item, khan a chu a ka tra, ka tra scenery hai hi um, ni hai man lar sik, khan a chu hi wa khu activity hai hi um, ni hai mu si church ting a chang en um, khu ting a chang en um ti hi, ka hei dan hum no ke e, khon te lai se mak ri, a ve nok a Kom program hi, ai ngak pui ru, ai an pek ru, a ka tra, ka tra kha, ai ka suk sik ke ti hi um an chai na pe na ka hei hri no ke e. Kha seng kha, aini tuning a ni sawang pu le in haulimna an, khan nok chu a man henga trong darna a hin nei kha chang ra so. Tuna hin um a ve nok a, aini Maibung Likli Baptist Church a, a ve nok a hing hin a ban a ban a trong kan hai dar he, a tuna hin um ni hma hin ko om, aini church sik a secretary pu ke e, a man heng trong hlama in khat a kan ta dar hum Kom program in a ka om kha chu, aini tun kum hin, ni Christmas i le ka hui rang ra si tak san ka om a ke e. Kha via ra khan ni Christmas chungchang hin um ai hri pek sana. Kha va mak lai khan a bing a introduce um hai tlo ra so. Numhai nei chu a numhai introduce um hai tlo ra so. Khan a sa hai om in chu a sa hai kham introduce um hai tlo ra so ti hi um a hman kai pe na kai da kha ke e. Inpah ko ma, Kom STV hai in tuning, man rit phak lo hera, kum thar ka ni kho ning hin ke ni kho visit nan hai tro na chunga, nang ni chunga num inpah na trong ni hai ri ke. Kha len tro ya, ke hi Karam hing hi en chu ke Thangboi Kom ke a, ke hi Maibung Likli a church secretary en ke a, in ka nei yo, sa numhai ru man li ka nei yo ke. Inpah ko, tuna khan aini church secretary pu, U Thangboi hi, sa man li na yo ke e. A sa numhai ai hi um an hmel e ka thei her sim tak san ko om a ke e. Hi ven a ma thanga ka tai dan hum kha chu, aini tun kum Christmas a hin, hai khon mo Christmas ni hai hmang, khan nok chu, hai activity hai ka pu competition hai a ko om mo, khan a in arna ka pu hai, khan a Bible recitation, song competition, solo competition hai, kha ru um chang nok lo a, message hi ka hoi ka hoi hi um ni lai thei si tak san ko om. Hi va message kan thei a pho in ni bekrup hi o a tun kum hin chu an thleng khat chance in khat ko om ti ai hi um aini program hin ani da pek in chu inpah ko om si. Inpah ko ma. Keini Maibung Likli Baptist Church in hi va hall in khat kan sa. Hall sung hin a tam lang kan tam hang ke a tun kum a si hin. Ta kha kho hai sur pha le chu ka la la le. Chik te te boi na chu ka om ri a chang a chang in um. Ni hei ana, average a ni hei ana. Kum la a ka ne ka hoi, mipui hai num an malung ka hlut hai. In to ung, ti si ke ba yo ke. A ka sin ka len malung khat a ka um ung. Kha len thoi a, recitation num. Keini hin Bible hi chu a group group a. Senior, junior, primary, beginner ti a in than ung. Khan a song competition num. An Baptist seng hi a lhop a. Amani group group a in tro a. Ta ka senior seng hi chu bekrup mi hai hi group man li a in sem ung a. Kha va khan song competition group a in tro ke e. Kha len thoi a kina in hri ka pu a. Tun kum hin Christmas sunga. A chang a. Tuna old year, new year hin um ka hoi he. Trong ka hri hai num ka hoi te ta an hri pi ung. An ngai mipui num, malung ka hlut ta, an ra ngai a. Ra tha ka hok ta, kan khenga, in tang ung ti ke hi sut no ma ke. Inpah ko, aini kom khu hi, ni se pha le, or kom in khat leng khat ni mu pha le, a tun kum Christmas a, hai me mo na ta sa o ti hi an da ri ma ke a. Hi va hin New Year a hin um, hai khong ka va, vok me mo, sirat me mo, hai khong ka va me mo nan ta sa, khana Christmas a khan um, hai khong ka va me mo nan ta sa ti hi um, mipui aini kom tlang a, an da thai sik a, ka hei dan hum nok se a ke e. Christmas a khan vok in khat le sirat me kan sa a. Ta kha New Year a hin chu vok chun jao mo yo sim he ru kan ta sak si yo ke. Ya, ni ngan phut kan thei sak phut yo ke. Inpah ko, ka tui tatak a nan lai sak sim tak san ko om. New Year ni ong hmu le in thui a, mungna le damna ni chan kham chang lo sa ti him ka hiri sa hnum no a ke e. Ai ni khu hi, ni khu bekrup hi, inlak haya ka pu mo ka tuk yo me, a chang mak le. A tun tak hin singna le themna hi insang tak a hing hin lai kawm sim tak san ko om no. Kha wer khan church a, as a secretary ing khat a member hi haya yo me mo ti ka pu e him a ing te report ai ni kawm tlang a an da thei sik a ka man pek hnum che a ke e. Ke ni hi kho ka sin in khat ung chu ke a, 40 chu la tuk ma ung. 30 an phut 40 kara ka um ung ke a, 33, 34 hai ke a si ung ke a, tun tun hin. Tun tak hin chu nai pang hai singna themna in chu ran hak an tro hai. Emi ka chai num chu ka um yo hai tun tak ka tam lang hi TDC, ni TC yo tun lai a si a. In chu lai tak ka tam lang ka um hai ke nung hak re ther hai hi. Khana ai kina ne hi. Kho sunga bekrup member hi a ka sin a klen a a kheng a hin 216 hai ka pu ung ke. Khana chunga hin Baptist member hi num. 140 an phut 50 hai chu ke su. Exact tak chu kai meng hi yo 46 mo chu ke si. Va hai kha ka um ung tun tun hin. Inpah ko, kha seng kha ai ni church secretary pa hnenga trong bong hlama ni darna kha chang sana. Hi vana report a hin pek seng hin ai ni khu sung ruk a chang lo a, ai ni kawm tlang a. O, hing tuk rap hin khu ka hui ko om. Khana cho hing hin in ron hai, khana activity show ka tam tak a hi Christmas a ni tlo ri ti hi. Ai ni kawm program a, a hin lar, khana ni hai ma lar kha ka chang a ke e. Khai va ai ni bekrup, Krista bekrup chunga hin, Pathenin maham that pek sana, mungna le damna kha, a ko om kham chang ro so, kum thara pho in chu in lungsatna, chamna kha, a ko om chang ro so ti hi a ve nok a, ni hi sa nok ka chang si, kha seng kha ke e. A ve nok a tuna um ai ni Maibung Likli local pastor ka ja kom tak, ama le a thar nok a kom program a inhoulimna ai nei sik chunga a ve nok a salam kan hai pek nok sui. Kom program ka an rakip in ka thaning a nikur ka lang masa nang lai ra ngai ri. A yar chu nikhu bekrup a pastor hi ramhing ka se tak, khan nok chu tong ri ka tham tak, pastor si in khat a mi rakip in a tong ri ni ra ngai hnum pastor in khat kham ka chang. Tuning ai ni Maibung Likli pastor pa lai inhoulimna ai nei sik chunga hin ai ni Maibung Likli Krista bekrup hi vana Krista hong tetna khan nok chu tuning kum thar ka hui ni hmu le in thui a hi va sunga khan nok chu hi va mak lai a hai khong nga mo khu hi ai ko om bekrup hi hai khong nga mo ai hin ron me ti hi bat bong khat ni dar sik e a hman kai pe na ama introduction kham introduce kham hai in tlo sana kha va su kha le a ban ka nei khan koi san ka hai in dar sik a ke e. Kei hi changa chang chu ka ramhing ke Pau Golian ka ro. Kei a tun tun a hin sa man li ka nei yo. Ana sa man li hi ka ra num hin khat ka nei a tun tun hin. Hi va bekrup a tun ka tro ki. Inpah ko, sa man li nei yo ke ai ni pastor pa hi. Khana tun tun a hin hing hin pastor la ka chang a la ko om. Tun tun a hin pastor hi kum haya chang na mo ong ka chang yo che ti him a ve nok a kai dar hnum nok che ke e. Khan nok le in thui nok a ni Christmas khan nok chu kum thar hi kum haya yo mo Christmas ni ong hmang yo. Khan nok chu a tung kum a 2020 hin kum haya mo ai ni bekrup ong ka chang si ti him. Ai ni kom tlang a mipui hi man ma that hi ri ti nang khat ke e. Inpah ko. Kei ni Maibung Likli hin Christmas kan tei hmang hi tun kum hin 52 tukna ke. Kha le an thui a kei in hi va 52 tukna Christmas hin present a la ko meng. Kha le an thui a ka amak hma khan kum 3 ka lei ro na. Tun kum hin le kum 4 tukna sik ke pastor. Na ring khu sunga pastor hi kum 4 tung kum a hi la nu. Kha va mak lai khu a hlop a hlop a pastor a lei ka chang che khang ka va ka pui kham ai ri pek ro ka ti ke. Kho mak lai a hlop a kan chang na chun chang o mak ta kha hi va bekrup ma ma hin kum 3 ka lei ron. Ni pastor pa hi, hiva bek rup sik a tung kum a hin a lak lak ting chu lei ron dek ma hi a chang in um. Tun kum a hi le kum man li tlukna sik a hing hin pastor hi ahi ka chang ke e, ynpa ko om. Hiva sung a hin a ve nok a man hrat hum na in khat nok ka chu. Christmas a ini theme kha hai mo, ni lai tli kha na New Year theme hi hai khong a mo, ti khan nok chu, message ka ri hai hin, an hung ri pha le mipui hin hai khong khon mo no. A tung kum hin active ka chang dat mai mo. Kum thing lak a kha le hai khong an mo a tung kum a hi le, ti kha a ing te an thleng, ti kham a ing te mipui hai neng na ni da pek sia ka hi dar nok che e. Ynpa kom, tun kum khan Matthew a rup in hi, a hlam in hi, Bethlehem arsi ka war nok yo ti hi keinin theme a kan lei manga. Ka hoi tak speaker hen um an ni ri pik speaker ranga ong kia. Kei le ranga khan ka hoi tak a kan ri a mipui hen ra tharok na ynpak na malung hlim na an nei ti hi kan hmu a. Vasik jara speaker hai keinin kan pak na kan phong ke. Mipui hai hin an ngi ri pha le ti chu a tung kum hin chu in thleng, no? Ti chu khosung a hin an thleng khat, changing khat hong kom si. Malung thleng na, nai te rei hui ni hong hmu le in thui a, or New Year tu ning ying kar ni hong hmu yo le in thui a. Tun kum sung a hin chu kum ka hui si ti hai him, no? Khang ka va ka pung khat kha message hai khan an hai pek pha le mipui hai kha hai khong khon mo ko om hai ti him, mipui hai neng hin a ing te. Ana ri pek seng a ka hi ma du nok ke. Keinin kan tak sen, kei num ka tak sen, a yar chu. Hiva Pathen tong ka hoi, tong ka ring message an phut hen mipui in kum lak a ka nei ka. Ynpak na le khan nok chu ra tharok na, an ta chen him hin anum in hmu, kha le an thui a zingam, tun kum thar a num, hrat na le ngar na bek rup sung a ka om sik ti hi in ho na le an thui a. Kan ta tak sen, kan ta hmu kha ke ti kha, seng dim hai sri. Ynpa kom, a ini KRBCA church in khat a, a ini church, ni church hium, church in hrat in khat ke, kha va yara mipui ra kip in hiva church hi a inin ni hmu, ni man hrat kha ke, khu ka hui tak, church ka hui tak, environment na ka hui tak in khat kham ka chang, kha va yara a ven wa ka tai dar hum khat chi ka cho, tuna 2020 January last week a hin a ini KRBCA Trinal a kom sik ke, hiva si a hin a ini khu a hai mo activity sik a hai mo preparation ni to ko om yo hai. Kana ngak hla tak a mo ni ngak yo a chang mak le. Hai khong a mo ti a him a ing a ini kom mipui hai tam da thai sik a ka man rin hum nok se a ke. Keini Maibung Likli bek rumin hiva Trinal Fellowship Conference hi kan ngak hla her. Keini an kan ta tro thei kham. Lam tro sik ti hin ngak re tharai khang tharai in hon kha ke. Nan hak an chu hai a, a phat hi ka ta ngak a. A ko mung ke bek rup mipui KRBCA sunga bek rup da ke um ta ka rok tak a. Hung trai re ti a ke num. Kei bai suan phut ngek na ka hi nei chei ke. Ynpa kom, tuna khan a ini Maibung Likli Baptist Church in um, Youth Society a in phut a, lam na ko om sik, activity in khat kan kai su sik ti hi an hai ri phat a, ynpa kom, kom program in um, kan ynpak pui chui, kan ynpak na kan hai malar, hiva ka pua, a ini Kom khu ra kip an um, lai rin sik yo man ni lai hak thak sik yo ti him kan tak san, hi lai thui nok a, a ini ni khu a him, khang khan an tang ha a hak hla tak a tuna hin a ini Trinal sik a an rin a ready a kom yo hai ke e ti him a hin ri sa nok kha ke e. Ni church hi, tuna ni church hi a thar hi ke, hiva hin a ka ke mia hin hall ni sa ke no. Hi ra kip hi hing hin ka chang, hing hin ka chang ti pa hi mipui hai neng hin, keini chu hing hin church la ka ke ong ni church hi kum haya yo mo a in sak na, kana kum haya la mo an chai sik no. Ni bek in hi, khang ka vai kham a ing te mipui hai hi, na ri pek sung a. Ka hei dar nok che. Keini hi bek rup ka sin. In la ka trom kan changa chang num. Pathen na lungsiat unga. In tok ta kan hei tro keini church building plan kan hei tro hin. Kum ranga ka khe man lut ma ung. Mi hei sik hei ti chang ma chang num. Kum ranga sunga hin kan hei matung ser tuna cha. A man thengna program khat kan nei zo, a sunga ka ke ong, ta kha finishing chu la chang mak ti kha. Mipui hei ta man ri sia kai ri ke tuna chunga Christmas khan chu New Year program hi chu hall kan sak a, hall sunga hin ka hoi tak a program kha kan hmang. Ynpa kom, ni pastor pa phot in ni khu activity ka tam tak kha ni thei yo. Hi la in thui nok a Christmas a activity hei ni hei nei hei no. Hing hin Bible hlai kan tei competition ko om ti ai him a ing mipui hei neng hin na hei da sik a ve no a ka hei dar nok che. Keinin kan tei da program sung han chu song competition ko om group wise a. Group man li ranga kan sem a. Bek rup hla a in erna kan nei. Kan nok chu Bible recitation kan nei. Ana nai pang hei sik a. Indaina, ra tharok na sik a, a zat zat kan topic hei a. Khang khang ka si unga. Kha len thoi a ini pi le pu hai lei si dan. Manghi mak na sik a. Ini Kom lam ti hei khanum kan tro a. Nai pang hei ta man thet sik a khang ka si en trong ti kha. Kai ri chang la sa.